अरे बाप रे विशाल, रुक, गोभी फूल तो देख, कितनो बड़ो है, पर अपन बाद में लांगा। क्यों भैया, लहसुन कई भाव है? लसन? लसन 200 रुपए किलो है, मतलब 20 हजार रुपए कुंटल। अरे बाप रे, 200 रुपए किलो लहसुन? और 1 कुंटल 20 हजार की? अरे भैया, रेन दो, हम तो नी ला लहसुन। अरे तो भैया, लसन है भी नी म्हाकने, तम तो या बताओ, और कई सब्जी चाहे तमारे? अच्छा भैया, तो भैया, तम या बताओ, टमाटर कई भाव दिया, गोभी कई भाव दी, मिर्चा कई भाव दी, बल्लर कई भाव दी? अच्छा भैया, टमाटर 10 रुपए किलो, गोभी 20 रुपए किलो, या मिर्ची 40 रुपए किलो, और या बल्लर है 60 रुपए किलो। बताओ, तमे कई दे दूं? अच्छा भैया। और भैया, प्याज कई भाव दिया? अच्छा भैया, प्याज? प्याज 30 का आधा किलो है, 50 का 1 किलो। बताओ, कितना दे दूं? अच्छा भैया, 50 का 1 किलो, 30 का आधा किलो। तो भैया, एक काम करो नी, 25 का आधा किलो लगा लो। नी भैया, रेट तो यो ही लगेगो। अरे भैया, हम दो जगह आधा आधा किलो लांगा, तम एक काम करो, 25 का लगा लो यार। अरे भैया, भाव तो यो ही लगेगो, 30 का आधा किलो, 50 का 1 किलो। तमारे लेना होय तो लो, नी तो जाओ। अरे यार, तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। ठीक है भैया, एक काम करो, दो जगह 1-1 किलो प्याज कर दो। ठीक है भैया, अभी करूँ दो 1-1 किलो प्याज मैं। ये लो भैया, दोई के 1-1 किलो प्याज। और बताओ, कई दे दूं? बस, बस भैया, अब कई भी नी चाहे, तम तो या बताओ, कितना रुपया होगा इनका दोई का? इन दोई का 100 रुपया हो गया भैया। अच्छा भैया, 100 रुपया, ठीक है भैया, ये लो भैया। भैया, एक काम करो नी, इन दोई में से आधा आधा किलो प्याज निकाल लो नी तम। अच्छा, आधा आधा किलो प्याज निकाल लो इनमें से। ठीक है भैया, लाओ दो। ये लो भैया। ये लो भैया। ये लो भैया, तमारा 40 रुपया। 40 रुपया? अरे भैया, 20 रुपया और दो नी। 20 रुपया और दो? अरे काय का भैया, 20 रुपया और? अरे भैया, आधा किलो प्याज तमने कितना का दिया? 30 रुपया का। अरे भैया, हमने तमे दो जगह आधा आधा किलो प्याज दिया नी, तो कितना हुआ? 60 रुपया। और तमने हमें कितना दिया? 40 रुपया। 20 रुपया और दो नी। अरे हाँ यार भैया, मैं तो भूल ही गयो थो यार। ये लो तमारा 20 रुपया। ये फंस गया सीएम। लेकिन 1 सेकंड। अबे साले। यार, म्हारे एक बात समझ में नी आ री। शुरू में इनने 1-1 किलो प्याज लिया, फिर म्हारे इनने 100 रुपया दिया, फिर बाद में इनने आधा आधा किलो प्याज लिया, फिर मैंने इनके 60 रुपया दिया यार। इना हिसाब से 20 रुपया का आधा आधा किलो प्याज ले गया यार ये। मारो तरफ को हिंसे को तो महावीर वाला